Рази вуго МухӀачил, гьелдахъе битӀараб калам. Только нилъер жидер тӀоркьун бугеб, цо нилъеда бахчизабун бугеб, цо гъалатӀ буго жегиги бихьун течӀеб. Дов МикагӀилица доб бихьизабулеб букӀана, дов нилъер МикагӀил Москвалда вугевха, гьанже жанивги ватила дов. Дос цебеги абун букӀана долда, ну, цо дер балагьи гьабичӀого гӀадин тараб бакӀ буго доб. Горский язык илъун абураб жо гьаб абулеб буго магӀарул мацӀилан, магӀарул. МагӀ, мегӀер, мегӀеразул, мегӀерал яги мугӀрулал мацӀ абулеб гьечӀелъул, абулеб буго магӀарулал мацӀ. Кьибил гьаб рагӀиялъул кколеб буго мегӀер гуро, кколеб буго магӀ. Язык гвоздей. Мы чё, гвозди, что ли? Гьелда тӀада цо пикру ургъи гьабиз ккола. Нилъ магӀал гурелъул, нилъ саморезалги гуро. Нилъер халкъалъул кӀудияб тарих буго. Жакъа къоялъ гьал тӀад хурхун арал гьал кӀудиял миллатал дуниялалда ругел, китаял рукӀе, гӀурусал рукӀе, инглисал рукӀе, парангал рукӀе, гӀарабал рукӀе. Цинги гьел турказул цивилизацияни чурх-чурхун бана, цолъиз гӀамал гьабиз лъугьунаро гьелги, но цолъизул бачӀунаро. Гьел рачӀизеги цогидазги толаро гьел. Гьезие къваригӀун гьечӀо нилъер тарих цебе букӀараб. Гьез жодоего цӀиял тарихалги ургъун, жодое бокьухъе хьвадизабулеб буго жакъа къоялъги гьаб дуниял. Гьелъ нилъеца нилъерго мацӀги, нилъерго тӀабигӀатги аваразул цӀуни, гьелдасан багъаризе ккола нилъеца. Цинги гьел районалилан абурал жал коммунистаца гӀуцӀарал жал ругоха 1920 абилеб соналъ. РукӀинчӀо нилъер районал. Абадиялъго нилъер цебе-цебе заманалъ рукӀана жамагӀатал. Бо, Хунз бо, Гьид бо, Нахъбакь, Хунбет, Кьиялакь, Ункъракь, КӀуяда, ГӀанди, ТӀиндал, Анкьракь ва гьединго цогидал. Гьанже коммунистаца гьабураб жо, безбожникаца гьабураб жоялдаги хадуги лъугьун, халкъ бикьун гьабулеб бугоха, районал рикӀкӀунел руго. БитӀараб бугоха, цинги дов тумал рукӀе, лъарагӀал рукӀе, курал рукӀе, доз данделъарамахъ, жодорго халкъ гӀурусаца гьарурал районаздаги рикь-рикьун, гумбетовцал гӀадизгабун, хунзахцал гӀадизгабун, цинги чӀарадинцалила, гунибцалила, цӀумадинцалила, дидойцалилан рикь-рикьизарулел рукӀинчӀо. Гьеб буго нилъер халкъалда мугъзада чӀвалеб бугеб нус. Гьеб нилъер халкъалъ церехъ холел цо-цо гӀадамазда бичӀчӀулеб гьечӀо. На, кигӀан гьеб халкъ гӀадаллъиялда ун бугеб? Гьеб цӀакъ гӀаламатаб жо буго, амма пикру гьабурамаха бичӀчӀине гӀиллаги гьелъул кисан гьеб бачӀунеб бугебги, гьелъул бичӀчӀи бачӀуна. Гьеб буго нилъер умумузасан багъарун, нилъер халкъалда жаниб гьабураб кӀуди-кӀудияб мунагьалги, гьезда разилъиги, гьелдасан бачӀунеб бугеб балагь буго гьаб нилъер халкъалда. Гьел кӀудиял жо мунагьазда разилъи гьабеги, гьеб хӀарам кванай теги, гьеле гьеб буго нилъер халкъалъе тӀоцебе тӀубазе кколеб иш, гьеб тӀубачӀого нилъер цоги ишалги цере унаро.